La esclerosis múltiple afecta a más de 2 millones de personas en todo el mundo. Es una enfermedad degenerativa en la que el sistema inmune ataca las fibras nerviosas del cerebro y la médula espinal, afectando su comunicación con el cuerpo, alterando su funcionamiento. Los síntomas son fatiga, dificultad para caminar, entumecimiento, debilidad, problemas de visión, mareo y vértigo, cambios emocionales y cognitivos. Se diagnostica con frecuencia en personas entre los 20 y 40 años, y con tratamiento a tiempo, además de hábitos de vida saludable, es posible desacelerar su progreso. Evitemos la enfermedad, identifiquemos a tiempo los síntomas de la esclerosis múltiple. Un mensaje de la EPSI Anas Wayuu. Tü wanülüü esclerosis münakat, ayuuikat atüma watta saalin wayuu sulu'u woumain, sulu'u mmakat süpüshua'ale'e. Tü wanülüükat, ashakajüsü sütsüin saa'in wayuu sütüma. Tü kasairua süle'eru'ukat tü aa'inmajakat wayuu suulia ayuulii, ayuuisü shikiiru'upünaa wayuu sütüma, ayuuisü nüsapa sulu'upünaa nüsapain wayuu sütüma. Süka jamüin türa, süchajurutüin wale'eru'upünaa tü wanülüükat wane'ewai jukua. Kasa wayaawatüin aka müinka wane wayuu nünainre türa, meküinyeesai, nnojotshi waraittüin, aisü nüsa'a waneepia, aisü ni'iruku. Je müshi aka türa, püshiaikai naa'in, ma'lainsai naa'in, mo'upa'asai, mariaawashi nia, otta müsia müshi tü ni'rakai keinnolüin tü mmapa'akat nüpüleerua. Ji'rüle wane'ewai jukua tüü jünain jiakana, jürütkaapa pejeewale jümüin, jürütkaapa jia kanainkana 20 juya jünain 40 nouyase süpüla ji'rajaanajatüin jütüjaain aa'u jünainre türa wanülüükat. Kasa e'ijaa aka jümüin, waneepiainjana jia aa'inrüin waraittaa juulia ju'ttüin wanülüü maka aka tia.